Gente, ñacüna nüxü̃ chatesta ñaã microfone ngẽxma na chataxü̃, pode nuã cüna cuxü̃ usa düxü̃ nuã, adaptador nuã, nuã cüna ipaxã tchiña ñuxmarüü̃ düxü̃. Pode cuxü̃ usa cüna cuxü̃ tchiĩ ta. Pronto, gente, cüna nüxü̃ chaxümaxã ñaã teste cüna microfone ngẽxmaca̱x na chataxü̃. Nawegü nacü pode link düxü̃ charüxü̃ ñaxtüwa ñaxdá ya na chataxü̃ nügüfaü̃, apenas 150 nixĩ nuã naxãtanüxü̃ nügüfaü̃, nuã cü chapexü̃wa. Pena nawegü ñaã link na petaxü̃gu nuã ñaxtüwa ta ñaxã charüxü̃ nügüfaü̃, marü mexü̃ moxẽ tchiĩ nüxü̃ chaxü testa. Ñaxü̃gu norü ruído cuxü̃ oxẽgu, pode charüxü̃ yauta ñuxã. Norü ruído cuxü̃ oxẽgu, gente, cü pode ñaã conecta düxü̃ ñuxã dacü laranja duxü̃ nango̱x. Ñuxã nacü pode norü ruído ñaã buane cü ta nango̱xgü ñacüna, gente. Ñaã pena nüxü̃ chaxümaxã ñaã teste nixĩ. Te nawegü na link na tataxü̃ düxü̃wa ta charüxü̃ ñaxtügu, marü mexü̃ moxẽgü tchiĩ. Gravação. Gente, o link tá aqui na descrição, o link. Se quiser, pode comprar, eu vou deixar o link aqui na descrição. É baratinho, é 10 reais. Um teste só, entendeu? Pode falar aí, moço. Beleza, tudo bem? Tranquilo? Tô aqui com meu amigo Bel, meu amigo Leandro. Valeu. Pois é, fazer um teste.